Гурт шудонъёсын асьсэды спортын элькун кивалтэтлэн но ёрос но кар администрациослэн тӧроослэн командаоссы но эскеризы. Соос югмытӥзы 25-етӥосэ элькун шудонъёсты. Ӟырдыт нюръяськонын 3:0 лыдын вормиз кивалтэтлэн командаез. Нош тазьы ини уж юлтошъёссы понна висё командае шедьымтэ кивалтӥсьёс. Школаын дышетскисьёсты, анай-атайёсты, кивалтӥсьёсты — ваньзэс татын огазея спортэн эшъяськемзы. Соос татчы вуэмын асьсэ ёроссэс утьыны, асьсэлэсь вылӥ быгатонлыкъёссэс возьматыны. Ярысь Юлия Родина арлы быдэ гужем но тол ӵошатсконъёсы мылысь-кыдысь пыриськылэ. Татын вал ни мон на летних играх, но бызьылӥ мон туннэ спринт, трассаез капчи ӧвӧл, ужано луэ. Юлия Родиналы но солэн эшезлы вормыны ӧз кылды ке но, спринтын 10 устоосыз пӧлы шедизы. Таӵе ӟырдыт пумиськон ортчиз гурт шудонъёслы шуыса выльдэм хоккей коробкаын но. Азьвылэз пулэсь гинэ котыртэмын вал. Табере татын но вуоно третьякъёс кыданы быгатозы. Котькинлэсь чырмыт коньки вылын бызьылыны, гол пыртыны быгатэмзэс возьматӥзы дэриос. Тунсыко вожвылъяськон мынӥз ёрос тӧроос куспын но. Соос кужымзэс мертазы ыбылӥськонын, дартсын но куас сюресъёс вылын. Котькуд командаын куинь кивалтӥсь. Тыршиськом, потому что милям результатмы, руководительёслэн, озьы ик пыре общий командный зачётэ, соин ум быгатӥське командаеныз подвести карыны, соин ик турттӥськом, тыршиськом. Котькуд команда понна тыршыса висё учкисьёс. Соос ӵошатскисьлы кужым, оскон сёто. Берло 15 ар ӵоже нырысьсэ учкись луыса гинэ вуэмын Вавож ёросысь «Колос» гурт возёслэн тӧроез Владимир Красильников. Гурт удысъя вавожъёс азьмынӥсьёс, спортын но вормонъёс луыны кулэ. Команда в основном милям гуртысь ук, милям колхозысь но, потому что учкыны лыктӥ, болеть карыны соос понна. Спортъя элькун ӵошатсконъёс йылпумъяськизы. Ас группаосазы вормизы эграос, шарканъёс но Юкаменск ёросысь спортсменъёс. Табере ини соос Россия гурт шудонъёсы дасяськозы. Соос южтолэзе Тюмень улосын радъяськозы. Нош 26-етӥосэ спортъя элькун гурт шудонъёсты Дэри ёрос пумиталоз. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртия» телеканал. На стадионе спортивная делегация Завьяла...